اے فاروق، سیدھا بولا۔ اے منو۔ او۔ اے سرابیل، اے بشیر، او تبسم، او سیدھا بولا ما۔ ಇದು ಒಂದು ಬೇರೆ, ಇದು ಒಂದೇ ಬೇರೆ ಏನು? بولے رے بھائی، مجھے لکھے۔ بولو۔ بولو 200، خالی 200، خالی 200 بڑا، خالی 200، 250، خالی 250، خالی 250، 300، خالی 300، خالی 300 روپے، خالی 300۔ خالی 300، خالی 300، خالی 300 روپے، خالی 300 ببلو، خالی 300 جانے، خالی 300 اوپر جانے۔ بولیے بولو، بولو 300۔ پہلا ان کے 300، 325، 350، 375، 400، خالی 400، خالی 400 روپے۔ خالی 400، 425، خالی 425، خالی 425 جانا با، خالی 425، خالی 425، 425، جانا با، 425۔ بولو 200، 250، 300، 350، 400، 400۔ اچھا، بہرالے، بہرالے، بہرالے۔ اور آج صاحب۔ جلدی جانا ہے، اور نہیں تو بس۔ بہت بڑھیا۔ کون بولے، کون بولے؟ کون بولے؟ یہ نا، یہ نا، او چلے بہرالے، بہرالے، بہرالے۔ روڈ پر بھائی آج دیکھو۔ بولو 20 روپے، 20 روپے، 22 روپے، 23 روپے، خالی 23، 24، خالی 24 روپے، بھائی صاحب، خالی 24، 24 روپے۔ آواز آ رہی ہے؟ آواز آ گیا؟ یہ بولے کرو، تو چھوٹے دیتے نہیں، چھوٹا ہی بڑا۔ اور یہ چھوٹا ہی بڑا لو، بڑا لو۔ ایسا۔ زبردستی دے لوگوں کو۔ 250 روپے، 250 روپے، 250 روپے، 250 روپے کر دے۔ چل۔ یہ میں کہتا ہوں نا۔ سب سے نہ کہ جنا، کیوں رو جنا؟ ایک ایک مانگ رہے ہیں، تین مانگ رہے ہیں، دینی بولتے۔ دینی بھی۔ ہاں، بس کہہ رہے تھے، بس چار ہی کرو، چار ہی لے آتے۔ ہم ایک ایک میلے، ہم ایک किती काढ दे चार. وہ کیسا دیا، بولو بولو۔ ہاں بیٹا، کل آیا تھا نا، کل ಇಷ್ಟೇ ಸಣ್ಣ ಒಂದು ನಾನು ಇಷ್ಟು ಇಷ್ಟು. بھیا، کیرٹ کا 100 روپے لکھ لو وہاں۔ ہاں، کل کے لے کر دے دیں۔ دے بھائی، بسم اللہ بولتے۔ ہیلو۔ 200 ರೂಪಾಯಿ ಎಲ್ಲರೂ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಮಾಡೋದು. ಅದು ಸಣ್ಣ ಸಿಗ್ತಾ 200 ರೂಪಾಯಿ. کچھ اور کسی دینے رہا تو 15,250 وہ وکیل چوک۔ 26، 26۔ یہ لاسٹ ہے؟ 26۔ یہ لاسٹ۔ ہاں۔ اور دیکھو، 1500 بولے، 1500۔ دو بچے، دو ہی بچے۔ ہاں، بچے۔ میرے ماموں کو۔ مال بھاری ہے۔ اور یہ آدمی بھاری ہے۔ ہاں، برانڈ ہے۔ ابھی گھنٹہ سے آؤ، وہ۔ دو دو۔